Mada ne'e sodi kapoda ke. Ya, diam dulu. Mada ne'e sodi kapoda ke. Ibu-ibu di sini, satu orang aja. Ibu-ibu di sini yang, maksudnya satu orang. Ibu-ibu di sini yang tahu lagunya Sajoli, angkat tangan. Yang hafal. Yang hafal. Yang hafal. Poda ro? Deh. Coba, coba. Ada yang hafal? Ada yang hafal nggak? Beneran? Beneran? Mantap. Siap, sini, sini. Sini, Mbak. Sini. Minta mic satu lagi, Om. Luar biasa. Luar biasa. Mana mbaknya tadi? Ayo, Mbak. Sini. Minta pinjam mic yang satu lagi. Ini lagu pamungkasnya Ady dan Tria bersama. Halo, tes satu. Satu, cek dua. Dulu. Coba kasih jalan sebentar. Kasih tempat sedikit buat joget. Mbak, Mbak siapa namanya? Perkenalkan dulu diri. Mbak Reni. Namanya Mbak Reni. Ibu-ibu, Mbak Reni. Pata ro? Poda ro? Pasukan nomor tolu, men. Mbak Reni, kita nyanyi Sajoli. Cek, cek. Lagu pamungkasnya, Bun, Mbak Tria. Ya. Aduh, aduh. Kita hibur ibu-ibu yang ada di sini, ya. Iya. Hati-hati ibu yang gendong anaknya, ya, yang berdiri di atas kursi, mabu kai. Jangan. Rukus to'im pani tibunen. Siap-siap ya, Mbak, ya. Tepuk tangan untuk Mbak Reni dong semuanya, pasukan nomor tolu. Teka, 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 teka pendena. Wow. Seri Manari. Oke. Oke. Kakak di tengah. Hei, tengah. Sekali lagi ya. Belum semuanya dengar Kak Reni. Sekali lagi. Tapi kali ini kasih kesempatan untuk Ady ya. Ibu-ibu, dengarkan. Teka, teka pendena. Suka aina kanari, suka aina kanari, nari. Asar Bima. Hei, wah, wah, wah. Tangannya dong, mana semua tangan di atas nih? Sewa. Hei. Goyang ibu-ibu. Mbak Reni. Teka pendena, seri manari. Suka, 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 suka. Joli. Bau se, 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 joli. Allah se, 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 joli. Allah se, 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 joli. Siap-siap digoyang lagi pasukan. Pasukan Suka, mana suaranya? Luar biasa. Luar biasa. Yang di panggung ikutan goyang. Hati-hati yang berdiri pakai kursi, hati-hati. Silakan, Mbak Reni. Ara aura ne'e ira kari pada sarowa, rupaina sarowa, rupaina sombo. Mbak Reni. Sambina ira pengen keripan. Ibu kerudung putih. Keripan be ari. Siap. Tekan nomor tolu, tekan nomor, nomor tolu. Sewa. Suka, suka, suka. Ayo, Allah, se, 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 joli. Sewa. Se, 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 joli. Ladu se, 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 joli. Sekali lagi. Se, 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 joli. Labu se, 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 joli. Sekali lagi. Se, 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 joli. Labu se, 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 joli. Terima kasih, tepuk tangan yang meriah untuk kita semua yang ada di sini. Terima kasih, Mbak Reni, terima kasih. Jadi sekali lagi terima kasih mboto semuanya, keluarga besar yang ada di Kandai 2, Dompu pada umumnya. Mada doho. Iya, terima kasih mboto. Mada doho mohon pamit. Mohon pamit. Sekali lagi sampai ketemu di lain waktu dan lain kesempatan. Terima kasih banyak. Jangan lupa, jangan kasih kendor. Jangan kasih kendor. Nomor berapa? Pasangan siapa? Terima kasih. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.